जम्मादान जय मसीह, येशू ख्रीष्‍टला छानरी। सानो मुला वा। धन्यवाद मुला जम्मादान, ह्राङनी तोक्सिबुल लागिरी। अनि पास्टर मदन आलेदा धन्यवाद मुला। ङादा चु धुइ धुन्बुल लागिरी। अनि परमेश्‍वरदान धन्यवाद तगै। चु धुइ य्‍हाङदा परमेश्‍वरला वचन सान्‍बाला लागिरी परमेश्‍वरसे धन्‍बा मुला। ङाइ चा तिनी परमेश्‍वरला वचन ह्राङनीला गुङरी भतोःमा, चु परमेश्‍वरदा ङ्‌योइमाम परमेश्‍वरदा प्रार्थना लसी, तिग वचन पिन्‍ग्‍योम तिनी भिसी परमेश्‍वरदा ङ्‌योइमाम परमेश्‍वरसे ङादा चु उन्‍जी। थेतबासेलमा चा चु दोस्रो तिमोथीला पुस्तक, तिमोथीदा पावलसे भ्रिबा चा पत्रला 4 अध्यायला 6 हेन्‍दे 8 पदधोना, तिनी ङाइ चुग्‍यामसे तिगै ह्राङनीला गुङरी बोलबा ङादा परमेश्‍वरसे उन्‍बा मुला, परमेश्‍वरसे ङादा अगुवाई लसी मुला, थेतबासेलमा चा ङाइ चुग्‍यामसे तिगै ह्राङनीला गुङरी ङाइ बोलाइ। ङादा विश्‍वास मुला, ह्राङनी जम्‍मासे सन्‍मानित मुला। ङाइ चु ह्राङनी सिनोन हामला चुरी। अनि चुरी ङाइ ह्राङनी जम्‍मान लागिरी, य्‍हाङ जम्‍मान लागिरी पढदी, चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, तामाङ ग्‍योइरी। ङाला बाइबल चा कुर्की कोन कि ता पूर्वपट्टिला, चु हिलेला कोन कि ता ङाइ पिन बुइची, थेतबासेलमा चा चु चा आस्‍याप्‍नी ङाइ। ते बा, ङा चा बाइबल चा आरे, छार कबुल, थेतबासेलमा चा चुग्‍यामसे अनलाइनग्‍यामसे ङाइ चुरी जम्‍माला लागिरी चु थान्‍बा मुला, बाइबलला चु खण्ड चा। चुरी भिसी भ्रिमुला, ङाइ चा ङाला ल्‍हुइ परमेश्‍वरला ङाच्‍छा बलि फुल्‍सी एनीगदेग्‍याम फेबारी छ्‌याइबा मुला। ङाइ दुख नासी लतोःबा जम्‍मान गे लसी जिन्‍बा मुला। ओच्‍छे ङाइ विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍बा मुला। परमेश्‍वरदा सेम निबा म्‍हि हिन्‍ना भिसी उन्‍बा मुकुट याङ्बारी जे बाँकी मुला। थे मुकुट ठीक निसाफ लबा प्रभुसेन थे धिनकुनु ङादा कुसी पिन्‍ना। चु मुकुट ङादा जे आहिन, तर थे दोःसी फेप्‍खला भिसी थेदा माया लसी थेला ग्‍याम च्‍यासी चिबागदे जम्‍मादान पिन्‍ना। आमेन। चु खण्ड चा पावल प्रेरित, य्‍हाङदा था मुला, पावल प्रेरित से थेला जीवनना अन्तिम घडीरी, थेला जीवन चा तारे ल्‍हाना सोसेला आरे, चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हाना सोसेला आरे भिबा चाहिँ नि अनुमान अथवा थेदा चा परमेश्‍वरसे उन्‍माहेन्‍से थेसे चा चु चु चिठी चा तिमोथी, ह्राङला चेला, ह्राङला शिष्य तिमोथीदा भ्रिबा हिन्‍ना। अनि तिमोथी चा एफिसस भिबा ग्‍लारी मुबा मण्‍डलीगदेला चाहिँ नि अगुवा मुबा चा, है। अनि चुरी भ्रिमाहाल चा पावलसे भ्रिमुला, चु तामाङ ग्‍योइरी चा, ङाइ चा ङाला ल्‍हुइ परमेश्‍वरला ङाच्‍छा बलि फुल्‍सी एनीगदेग्‍याम फेबारी छ्‌याइबा मुला भिसी थेसे भिमुला। थे भिबा चा तिग सुङसम, ङा चा दारेम, ङाला चा चु य्‍हुल, चु जम्‍बुलिङग्‍याम चा निबेला तजी दारेम। ङाला ल्‍हुइ चा परमेश्‍वरला ङाच्‍छा बलिला रुपरी, बलि ह्रङ् लसी चाहिँ नि फुल्‍सीमाम कि, परमेश्‍वरला लागिरी ङाला जीवन, ङाला ल्‍हुइ फुल्‍सीमाम कि, एनीगदेग्‍याम फेबारी छ्‌याइमुला। एनीगदेग्‍याम दारे चा ङा थारेङ निबा अथवा ङा एनीगदेग्‍याम चा फेबा बेला हाउगेन मुला भिसी भ्रिबा मुला। अनि चु 7 देन 8 पदरी चा भिमुला, ङाइ दुःख नासी लतोःबा जम्‍मान गे लसी जिन्‍बा मुला। अनि चु ज्‍यार्ती ग्‍योइरी चा तिग भिमुला भिसम, मैले उत्तम लडाइँ लडेको छु, भिमुला, है। अनि चुरी तामाङ ग्‍योइरी चा, ङाइ दुःख नासी लतोःबा जम्‍मान गे लसी जिन्‍बा मुला, है। ङाइ लतोःबा गे जम्‍मान लसी जिन्‍बा मुला। थेला लागिरी ङाइ दुःख नाजी। ङाइ जम्‍मान चाहिँ, तिग तिग नातोःमु, तिग तिग ङाइ चाहिँ लतोःमु, थे जम्‍मान लसी जिन्‍जी ङाइ। है? थेह्रङ् भिसी भ्रिमुला। अनि तिनी य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी मुला। अनि य्‍हाङसे पावलला जीवनग्‍यामसे तिग लोप्‍तोःला भिसम, य्‍हाङसे थेह्रङ् लसी जिन्‍ना लतोःला। है? य्‍हाङला ङाच्‍छा थान्‍बा चा, परमेश्‍वरसे य्‍हाङला ङाच्‍छा थान्‍बा चा जुन गे मुला, अथवा जुन य्‍हाङला ङाच्‍छा परमेश्‍वरसे थान्‍बा चा य्‍हाङला थे जिम्‍मेवारी मुला, थे चा य्‍हाङसे जिन्‍ना लतोःला, थे चा य्‍हाङसे पूरा लतोःला। है? जस्तो दुःख नातोःसै, जस्तो चाहिँ य्‍हाङसे अवस्थाग्‍यामसे य्‍हाङ प्रातोःसैनोन, य्‍हाङसे चा थे य्‍हाङला ङाच्‍छा परमेश्‍वरसे थान्‍बा गे चा य्‍हाङसे जिन्‍ना लतोःला, अथवा य्‍हाङदा जिम्‍मा पिन्‍बा चा, परमेश्‍वरसे पिन्‍बा जिम्‍मा चा य्‍हाङसे पूरा लतोःला। थेह्रङ् तजी भिसम पावलसे ह्रङ्नोन य्‍हाङसे भिहाम्‍ला। य्‍हाङला जीवनना अन्तिम घडीरी य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङग्‍याम निबा बेला हामा, निबा धुइ हामा य्‍हाङसे पावलसे ह्रङ्नोन भिहाम्‍ला। है? कि य्‍हाङसे चा, ङाइ चा जम्‍मान गे जिन्‍ना लमुला। है? अनि थेग्‍याम पावलसे चुह्रङ् भिमुला, ओच्‍छे ङाइ विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍बा मुला। है? चु चा एकदम महत्त्वपूर्ण ताम हिन्‍ना। है? एकदम महत्त्वपूर्ण ताम हिन्‍ना चु चा। ङाइ विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍बा मुला। नेपालीरी भिमुला, मैले विश्‍वासलाई बचाइराखेको छु। गीनोन हिन्‍ना, तामाङ ग्‍योइरी पाङ्सैनोन, ज्‍यार्ती ग्‍योइरी पाङ्सैनोन गीनोन हिन्‍ना, कि ङाइ चा विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍बा मुला। मैले विश्‍वासलाई बचाइराखेको छु। है? य्‍हाङला विश्‍वास चा तिरे, ङ्हिरे, सोमरे, वर्ष 1, वर्ष 2, वर्ष 5, वर्ष 10, होइन? जे आहिन कि य्‍हाङला विश्‍वास चा य्‍हाङसे य्‍हाङला चु ल्‍हुइला अन्त्य आतेधोना अथवा चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ मुतेधोना य्‍हाङसे विश्‍वास चा जोगब लसी थान्‍तोःला। विश्‍वास चा जोगाइदिसी थान्‍तोःला। विश्‍वास चा य्‍हाङसे चुङ्सी थान्‍तोःला। विश्‍वास चा य्‍हाङसे ख्‍लासी पुइला आते। विश्‍वास चा य्‍हाङसे चाहिने थेदा चा हाइमन ख्‍लाला आते। विश्‍वास चा य्‍हाङसे चुङ्सी थान्‍तोःला। तर चु गुङरी, होइन? चु गुङरी य्‍हाङसे विश्‍वास लबा जुन दिनरी य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लजी, थे विश्‍वास लबा धिनहेन्‍से जबसम्म य्‍हाङदा प्रभुसे, जहिलेधोना य्‍हाङदा प्रभुसे चु जम्‍बुलिङरी थान्‍ना, थे गुङरी ल्‍हानान खान्‍डोदेन ग्‍युरो, य्‍हाङसे तोला व्‍हाइ गोबा ह्रङ्नोन खान्‍डोदेन ग्‍युरो हाला। है? खान्‍डो हाला, ग्‍युरो हाला, अप्ठ्यारो ग्‍याम हाला, है? लाबा लुङसुर हाला, सङ्गुल हाला। भिबा चा, सङ्गुल लाबा लुङसुर भिबा चा चु भौतिक संसाररी हाबा चा, भौतिक जम्‍बुलिङरी हाबा चा लाबा लुङसुर आहिन कि, य्‍हाङला ल्‍हुइरी हाला, य्‍हाङला विश्‍वासरी हाला, थेह्रङ्बा लाबा लुङसुर चा, थेह्रङ्बा सङ्गुल चा। य्‍हाङला विश्‍वासदा योङ्ना लबा चा, य्‍हाङला विश्‍वासदा चा लिग्ना लबा चा स्‍हे हाला है। तर य्‍हाङसे विश्‍वास चा चुङ्सी थान्‍तोःला। य्‍हाङसे विश्‍वास चा जोगब लसी थान्‍तोःला। य्‍हाङसे विश्‍वास चा हाइमेनोन ख्‍लाला आते। अनि कलस्सी 2 अध्यायला 6 पदरी भिमुला, एन्‍जे जस्तो लसी एन्‍जे प्रभुदा विश्‍वास लजी अथवा ग्रहण लजी, थेह्रङ्नोन लसी एन्‍जे प्रभुरी एना जीवन चा बिताइदिउ भिमुला है। अनि थेह्रङ्नोन लसी प्रकाश 2 अध्यायला 10 पदरी प्रभुसे सुङ्मुला कि ए सितेधोनन विश्‍वासी दोगो, विश्‍वासी चिउ, अनि ङा एदा जीवनला मुकुट पिन्‍ना, प्रभु सुङ्मुला है। ङा एदा जीवनला मुकुट पिन्‍ना, प्रभु सुङ्मुला। थेतबासे लमा चा य्‍हाङसे य्‍हाङला विश्‍वास चा जबसम्म प्रभुसे य्‍हाङदा चुरी जम्‍बुलिङरी थान्‍ना अथवा चुग्‍यामसे, जम्‍बुलिङग्‍यामसे प्रभुसे य्‍हाङदा तोर ह्राङ मुबा ग्‍लारी ह्राङदेन छ्‌याम थान्‍बाला लागिरी भोर्सी आसे, तबसम्म य्‍हाङसे, तबधोना य्‍हाङसे चा य्‍हाङला विश्‍वास चा जोगब लसी थान्‍तोःला। य्‍हाङसे चुङ्सी चितोःला। य्‍हाङसे एकदमै थेदा कोङ्ना लसी चितोःला, कोङ्ना लसी चुङ्तोःला। है, खान्‍डो हासैनोन, ग्‍युरो हासैनोन, लाबा लुङसुर हासैनोन, है, सङ्गुल हासैनोन, तिग्‍दमा हासैनोन य्‍हाङसे चा य्‍हाङला विश्‍वास चा एकदमै एकदम कोङ्ना लसी चुङ्सी थान्‍तोःला, जोगब लसी थान्‍तोःला। है, पावलसे ह्रङ्नोन य्‍हाङसे, य्‍हाङ चुग्‍याम, चु ल्‍हुइग्‍याम चाहिँ, य्‍हाङला चु जम्‍बुलिङग्‍याम य्‍हाङ निबा बेलारी य्‍हाङसे पावलसे ह्रङ्नोन भिहाम्‍गै कि ङाइ विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍बा मुला। ङाला विश्‍वास चा म्‍हाबा आरे भिसी य्‍हाङसे भिहाम्‍ला। थेह्रङ् लसी 8 पदरी भिमुला, परमेश्‍वरदा सेम निबा म्‍हि हिन्‍ना भिसी उन्‍बा मुकुट याङ्बारी जे बाँकी मुला। है। अनि ज्‍यार्ती ग्‍योइरी चा तिग भिमुला भिसम, तामाङ ग्‍योइरी उति साह्रो ज्‍यना लसी आघोनी है। ङाला विचाररी चाहिँ 7 ग्‍योइरी चा चोह्र लसी भिमुला, मैले उत्तम लडाइँ लडेको छु, मैले दौड सिद्ध्याएको छु, मैले विश्वासलाई बचाइराखेको छु है। गोर्सोम ताम भिमुला चुरी 7 ग्‍योइरी चा है। मैले दौड सिद्ध्याएको छु। ङाइ छ्‌योङ्तोःबा चा, ङाला दौड, ङाला ङाच्‍छापट्टि थान्‍बा चा दौड चा ङाइ जिन्‍ना लजी सुङ्सी पावलसे, चुरी चा पावलसे सुङ्मुला। जसो लसी उजुरी चु हिब्रू 12 अध्यायरी चुरोङ भिमुला, हिब्रू 12 अध्यायरी 1 री, यसकारण यतिका साक्षीहरूको ठुलो बादलले हामीलाई घेरिराखेको हुनाले हर किसिमका बोझा र हामीलाई सजिलैसित अल्झाउने पापलाई पन्छाएर हाम्रो सामुन्ने राखिदिएको दौड धैर्यसाथ दौडौँ। हाम्रो सामुन्ने राखिदिएको दौड धैर्यसाथ दौडौँ। य्‍हाङला ङाच्‍छापट्टि थान्‍सी पिन्‍बा थे दौड, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍बा चा दौड मुला, थे चा य्‍हाङसे पूरा लतोःला। है, थे दौड चा य्‍हाङला विश्‍वासला दौड हिन्‍ना। अनि चुरी भिमुला, चोह्र लसी भिमुला, जमा ओच्‍छे ङाइ विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍मुला, परमेश्‍वरदा सेम निबा म्‍हि हिन्‍ना भिसी, परमेश्‍वरदा सेम निबा म्‍हि हिन्‍ना भिसी ओन्‍बा मुकुट याङ्बारी जे बाँकी मुला। तारेम ङा चा थे मुकुट याङ्बारी जे बाँकी मुला, थे मुकुट चा ठिक निसाफ लबा प्रभुसेन है। प्रभुसे ठिक निसाफ लबा मुला। प्रभुसे चा खालैदान अन्याय आल, परमेश्‍वरसे चा खालैदान अन्याय लसी याङ्तोःबासे हेसे आयाङ्बा अथवा हेसे आयाङ्बा म्‍हिसे चा आयाङ्तोःबा म्‍हिसे चा याङ्बा थे तला आहम। परमेश्‍वरला ङोन्‍छाङ, परमेश्‍वरसे चाहिँ लमा चा, परमेश्‍वरसे लबा गेरी चा थेह्रङ्बा अन्‍याय, अत्याचार, पक्षपात भिबा चा आत। है, परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङसे याङ्तोःबा चा मुकुट चा, य्‍हाङसे याङ्तोःबा चा श्रीपेच चा य्‍हाङसे याङ्ला अथवा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दोन्‍ना। है, थे धिनकुनु ङादा कुसी पिन्‍ना। ठिक निसाफ लबा प्रभुसेन थे धिनकुनु ङादा कुसी पिन्‍ना। अनि चु मुकुट ङादा जे आहिन, तर थे दोःसी फेप्‍खला भिसी, थेदा माया लसी, थेला ग्‍याम च्‍यासी चिबागदे जम्‍मादान पिन्‍ना। है, थे मुकुट चा पावलला लागिरी जे आहिन, थे मुकुट चा पावलला लागिरी जे परमेश्‍वरसे थान्‍बा आहिन, परमेश्‍वरसे तयार लबा आहिन कि, थे प्रभु येशू ख्रीष्‍ट दोःसी फेप्‍खला भिसी, प्रभु येशू ख्रीष्‍टला दोस्रो आगमन तला भिसी, प्रभु येशू ख्रीष्‍ट फेरि दोःसी ज्योङ्‌खला भिसी, फेप्‍खला भिसीमाम कि भ्रान्‍सी चिबा है, थेला ग्‍याम च्‍यासी चिबा जम्‍मादान परमेश्‍वरसे दोन्‍ना। अनि य्‍हाङ चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टला ग्‍याम च्‍यासी चिबा, प्रभु येशू ख्रीष्‍ट दोःसी ज्योङ्‌खला भिसी, दोःसी फेप्‍खला भिसीमाम कि ग्‍याम च्‍यासी चिबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। अनि थेतबासेलमा जे अनि य्‍हाङ प्रभुला ग्‍याम च्‍यासी चिबा म्‍हिगदे हिन्‍सम, य्‍हाङ प्रभुदा भ्रान्‍सी चिबा म्‍हिगदे हिन्‍सम चा, तोल य्‍हाङसे भर्खर व्हाइ नोन गोजी, होइन? भ्रान्‍सी चिबा मुला प्रभु येशू ह्राङदा, होइन? ह्राङसे लबा कबुल ढन्‍दासी, होइन? प्रभुला कबुल य्‍हाङसे ढन्‍सीमाम कि प्रभुदा भ्रान्‍सी चिबा म्‍हिगदे हिन्‍सम, प्रभु दोःसी फेप्‍खला भिसीमाम कि प्रभुला ग्‍याम च्‍यासी चिबा म्‍हि हिन्‍सम, य्‍हाङ थेह्रङ्नोन लसी सोतोःला, य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी चिमा चाहिँ। चु जम्‍बुलिङरी चिमा चाहिँ य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला वचन अनुसार सोतोःला, परमेश्‍वरला इच्छा म्‍हाइसी सोतोःला, परमेश्‍वरला इच्छा तिग जिम हो, परमेश्‍वरदा सेम निबा स्‍हे तिग जिम, परमेश्‍वरदा ताङ्‍बा स्‍हे तिग जिम, तिग तिग स्‍हे चा ङाला जीवनरी, ङाला ल्‍हुइरी अथवा ङाला जीवनरी चा परमेश्‍वरसे म्‍हन्‍बा स्‍हे तिग जिम भिसी य्‍हाङसे चा थे चा म्‍हाइतोःला। अनि थे अनुसार चा य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी चिमा चाहिँ, चु जम्‍बुलिङरी चितेधोना सोतोःला। अनि थेह्रङ् तजी भिसम चा य्‍हाङ पावल प्रेरितसे ह्रङ्नोन य्‍हाङला जीवनला अन्तिम घडीरी अनि य्‍हाङसे चा पावलसे ह्रङ्नोन भिहामला कि ङाइ है, ङाइ चा लतोःबा गे जम्‍मान लमुला, ङाइ चा विश्‍वासदा जोगब लसी थान्‍बा मुला, चुरी ङाइ चा थे दौड जो प्रभुसे ङाला ङाच्‍छा थान्‍बा चा दौड ङाइ पूरा लमुला, ङाइ जिन्‍ना लमुला, अनि ङाला लागिरी चा परमेश्‍वरसे तारे मुकुट थान्‍बा मुला, थे मुकुट किन्‍बाला लागिरी चाहिँ ङा तारेम तयार मुला भिसी पावलसे ह्रङ्नोन य्‍हाङसे भिहामला। थेतबासेलमा य्‍हाङ चा प्रभुला ग्‍याम च्‍यासी चिबा, प्रभुदा भ्रान्‍सी चिबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। अनि प्रभुदा भ्रान्‍सी चिबा म्‍हिगदे चा चु जम्‍बुलिङरी चिमा चा सधैँनोन य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला इच्छा तिग हो, परमेश्‍वरदा ताङ्‍बा स्‍हे तिग, परमेश्‍वरला वचनसे य्‍हाङदा तिग भिमुला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङ हराङ लसी चिबा, हराङ लसी सोबा चा परमेश्‍वरदा ताङ्‍मुला भिसी थे ताम चा य्‍हाङसे म्‍हाइसीमाम कि थे अनुसार चा य्‍हाङ सोतोःला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङनी जम्‍मादान मोलम दोन्‍स्‍युगै। फेरि बाँकी दुई